Năm, pơ̆i năm. Bơgơh tơ năm. Gim, e năng tao, năng Gim. E năng tao, năng. Apa? Apa? Iya, nggak tahu. Buat apa? Đa bơ̆n đă hơ̆, lôch nhi. Đe tre năm hơ̆. Tơ̆ng ôh. Đa bơ̆n kơ năm ê. Năm đa bơ̆n. Ba. Nă bơ Gim ta. Ôi, bơ̆ yŏk kơ ba yŏm. Ngơ̆r nơ̆. Năm. Ngồi về chơi. Lăng tăm, sah lăng. Chă năng. Ơ, năm tơ tơ Gim hă? Rồi. Qua đây. Wă cha kơ tih bă. Dê wă amih. Đăm. Tih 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 tih. Lăt. Lăt. Wah, sini, sini, sini. Udah. Udah, udah. Udah. Yă teh wă yon. Yă teh wă yon. Đi nấu đi. Nấu. Đi nấu đi. Tơ lah nè, ưh păch hê. Nó cũng quay, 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 dựng lên tí, quay dựng lên thôi. Nó cũng đứng lên, cũng muốn nó. Để chính vậy à. Sik ni. Tep bơkơ ni dêh dêh ni. Lĕch khăp noh. Wong ta juh juh. Nè. Inh gơh yom ngơ pơgiơ̆ng ta nè. Nè. Gơh mă krăm mĕ ngơ pơgiơ̆ng. Pơgiơ̆ng bĕ nè. Sơnŭng kơ mŭn. Krip krip bơ̆n. Bơ̆n gơm hiôk, Gim, trăp bơ̆n tŭ. Kơ ñu ngă trôi hă? Iya, dah mulai ya. Krik, krik. Pơlai. Pơlai, terus sudah, nah. Trông như lũ kiếp. Nghe cái lũ mình cho nó. Nghe cái đừng đi mình. Tê bơrăng. Ui. Tume, yummy. Tume, tume. Đe kuê nun đang đang đe. Đe kuê nun đang đang, nun ayăk wă nun. Nun ayăk wă nun. Nun tal mĕnh, nun tal mĕnh mă nun. Tal mĕnh ưh păt ngu, ưh pă ăn kang dơ̆ng thơ̆ na. Nun mơhil dơ̆ng mĕnh, ưh pă ăn kang thơ̆, dơ̆ng thơ̆ nun mơhil teh weh. Mĕnh ưh pă nun kang dơ̆ng thơ̆, dơ̆ng thơ̆ hngah. Ơ, tơ hoai inh. Ơ, tơ hoai nun. Đe pơm kuê nun tah yăm, yăm wih tơ nun, ơ yă nun. Đe pơm hiôk tơ đe. Nun ôh tơ hoai, nun ôh tơ hoai. Nun tal mĕnh mă nun. Nun mơhil mĕnh tơ hoai, inh mơhil, mơhil tơ hoai nun. Tơ hoai nun, mơhil tơ hoai. Mơhil đi nun, mơhil đi nun. Mơhil tơ hoai nun. Tơnah, tơnah. Noma. I noma. I nôm kă a. Pui, pui nôm kă a. Wih, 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 tuh ni nôm kă a. Wih, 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 wih. Tuh ni nôm kă a. Ê, hơi. Video kia, video kia. Gim, yam. Yam, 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 yam. Yam, yam, yam. Chu yom na. Nun ôh tơ hoai, đĭ kuê inh, nun ôh tơ hoai. Gim han kơ dơ̆ng rĭm pơm hăt. Gim ơi. Gim. Tao, nhel tao, nhel mok tĕnh. Nhel mok yak, nhi yak ơ. Tao. Tao. Nhi yak mă na. Kơ băt a. Bai nơ, lum nơ. Bo lip nơ. Lip nơ. Mi năr nơ. Bai. Li nam chocolate nữa đi. Nè, đừng bảo. Tao đi luôn đi à. Mình lại đi. Đi ngăn ngăn. Đi lại con này. Iya, kata mi kon. Brôk năr ka, tơhlăng ka kêu. Giờ. Hả? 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 Biết nè, hai, hai, hai. Gah nè. Hătŭk, noh nging. Nghe kìa. Gim. Ngày 26 tháng 7 năm 2007. Zơm. Ngày mùng 10 tháng 11 năm 2010. Năng, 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 banana. Mà trông hết rồi, đừng có hút. Gim ơi. Gim.